Temaşakerdayê erjayî, şandê şima weş bo. Ma yewna bernameyê Vîr û Vate de pîyayî. Ez hêvî kena şima yew saeta weş ravîrnî. Mîvanê no bernameyê mi Ziyadîn Doğan o. Ziyadîn Doğan deyîrbaz o. Almanya de cuyeno. Ziyadîn, ti xêr amey, sarê çimun ser amey. Xêr mîyan de, sarê çim weş ê. Ti zî xêr omey. Belê, spas kena. Ziyadîn Doğan Pali ra yo. Dewê Pali Xêlûn ra yo. La hema 12 serre, 13, 14 serre bû amo Almanya. Yanî zaf rew amo Almanya. Sey şarê ma yê a mintiqa emrî hemen hemen Almanya de vîyerto. Ma onîyen ona gijikî sipî yo ya Ziyadîn ehend îxtîyar nîyo. Ma cûn o. Ez, Xêlûn yo dewa zaf enteresan a ma het de. Se eşîr zî yanî hesibîyena. Xêlûn çiqas gird a, ez nika nizana, cuwa ver çiqas girdî, ma nin Ziyadîn ra pers kerî. La Xêlûnij zaf bî vila. Yanî verco dewê xwu ra vecîyay, Çewlîg de, Xarpêt de, o dumare de bî vila. Heta Adana uca on şî, o cuwa pêz amê Almanya, nika tenê Almanya nê, heme heme heta heme Ewropa de estî. Ez bi xwu Çewlîg ra, dewê Kur ra, mintiqayê Şêrnûn ra ya. Ma het de zî est, ma het de do hemen hemen komple Xêlûnij, Xezik û Mendo Xêlûnijûn cuwa pê erd êrnawo, emê uca ca bî, heta Kuermûn iz, yanî dewê, dewon Pîyax ra Kuermûn diz Xêlûnij est. Hanc dewon Çolîg ra Heçayir de est, Qadrûn de est, zaf dewon Çolîg de est. Inkê Ziyadî, verê ku ma bîyem kar xebatê tu yê hunerî ser o, ez wazen ti binê derheq Xêlûn de yanî malumat bidî ma. Sarê çiman ser, ez namê mi zaten o uca nişte Ziyadîn, Ziyadîn Doğan, ez Xêlûn ra wo. O Xêlûn vatê, eşnawitê vatê mi gore, sonikê Xêlûn mi binê gueştarî kerd, ey vîrenon ma ra. O Xêlûn çiqî de omo pîyeraneyîş, Xêlûn çiqî de uca virazîyo, çiqî de bîya do, vatê yin gore, yanî sonikê hekatê Xêlûn vatê ê vîrenon gore, von uca de do çinê bîya. Uca zî mazrê Hatiyek bîyo. Hatiyek bi cuwa vera bi. De, yo axê yin bi Hatiyek. O giredeyê hukmat Palû. Giredeyê doyê Mehmet Koçî. O cuwa pê Xelîl tor çar heb qijon xwu wa, çar heb lajî bî. Koçber bû, gêre, gêre bî. Yanî şu konca her da, ewca non re her da a kerda de, şu konca von, ja her kenda, honê kerda de, em pênî gêro, gêro, gêro omo Xêlûn, uca mîyono darê non re, her ey, her von, her uca de kenda, honê kerda ceyî, kerda çalayî, uca her zaf zêdîya. Vat wele ca ke ez gêren çinî îtya. Ez nîtya non re. Êtya însanî zêdîyen. O ser sibê Hatîkê warzên we, warzên we, winê mîyano dara yo, wina bin çîyo vijyen. Axa çend merdimo xo kenê, vun dê şîro winê çi bin o mîyano dara vijyen. Yî şin yo merdim girî çend heb qijî yê. Von ti çi kesî, ti kom, ti ça ra amê, sera şin, von wullayî ez xwu rê koçber o, von ez mi bar kerd, ez o gêren, ez omo êtya. Ek şima misade kên se ez wazen ke rên. Şin axê ra vun, axê vun nîya, vun ê war ez nîya. Honê şin, vun ti gere warz, axa tiya vun misade nike. Vun axê ra vacê, wa misade bikir, ez ser yo biz don ci. Ez ser yo biz don ci, wa biz xo bero, mi tiya ver, yanî ez yo beno. Yanî hîrî çar hebî qij min ê. Yanî ez çi zarar mi çoy nerasan. O qede in axa vun wele madem yo biza yena ma qenê tiya misade bik, wa uca ren. Demek rişwet her waxt bi. Demek ki, o vateyên gore işte enke hone zerrê Xêlonî, cuwa pê ey nomê qijonî çar heb qijî bîyo, Xelîl bîyo, Qubat bîyo, Mesûd bîyo, yo zi Îbrahîm bîyo, ca şî ca yo îtya bon viraşt, yo uca bon viraşt, inkê zerrê Xêlonî çer heb mehle est. Mesela ew vun Qubat bîyo nomeyî, uca Qubaton inkê. Ew Xelîl bîyo, ew Îbrahîm bîyo, mesela Xelîl vun Xêlon ra yen. Xêlon, Xelîl ra mam nêrê, Xelîl bî nomeyî. Qij yî zî çer heb lajî bî. Yo Qubat bî, bî Qubaton, yo Îbrahîm bî, yo Yîremon vun. Yo Safer bî, vun ke vun Safron. O qede çer heb iz nomê inkê zerrê mehle de, zerrê mehla de yo Îbrahîm bî, yo Yîremon vun tira. O uca ra pê Xêlon cê yî qicik, erd yî qicik, yanî o qede ca gird, zaf gird nîyo. Ê ra cîr teng omo. Yanî Xêlonçonir uca teng omo. Belê. Ê ra mesela kiştî qêlix êrna, bin Sultan Qebesî qêlix êrna, yo qisim şî uca. Cuwa pê omê Mendû êrna, omê uca. Şî Heçayir êrna, şî uca. Derî êrna, şî derî. Xezik êrna, şî Xezik. Qadron êrna, o qede bî vila. Vila Belê. Orhan Kaya umbazo erjeye, Çolîg ser zaf zunayê yê esto, zaf iz xebatê yê esta. Vun zerrê Çolîg de zaf ê, tabî ma o niva, yanî zerrê Çolîg û Xarpêt de zi Xêlonij hem zaf ê, hem girûnê yin esta, o şûr kum caz, yanî zaf xebatêxê, yanî maşallah zaf xebatêxê. Zaten Almanya, îtya Baxçon en hêver, yanî rîwayet gore en hêver Xêlonij omê. Omê îtya Hamburg, Baxçon mesela. O mehel omnon û wisar omên, payîz gêrêna, say çinîn gêrêna yanî. En hêver Xêlonij, ew mintiqê ma ra mesela. Ellay ma de en hêver Xêlonij omê. Belê ti eşkê minê behsê qicê xwu bikir. Qicê tu sinî vîyert, ça vîyert, ti çi wext amê Almanya? Ez qicê mi heyan bîyes sere ma dod bî. O cuwa pê hukmat ma dora waraznê. Bak mi ser o ma dora waraznê, bak mi male do. O hem zi ço zaf gerre merre çî bi. Uca o rid ra hukmat zaf çî kerd. Yanî sego 84, 85 Sidiq Efendîyon, Sidiq Bilgin omek kiştiş. O mehel bak mi zî Hürriyet gazetesi de vijya, terörist imam diye. Na hukmat sera zaf bak mi çarna, ma dora waraznê ma kuê kueşber. Ma omê kê ard Xarpêt, hot heşt heb qij, hot heb qijî ma, en pîl iz ez bi. Bak mi dodê çî ma, îdarê ma zaf hol ib. Arê ma bi, erazî ma zaf hol, zaf ib. O ma omê Xarpêt, ma ena o bidî dewij ome Xarpêt, ti Xarpêt iz sekî to ra em qijona. O rid ra hîn mecbur rar îtê ma ra, mi ra zê. Sa ez 14 serre ome Almanya. O hîn îtya de Almanya de ez îtya de hîn bîyo pîl ma vaj kî. Belê, belê. Yanî tabî esas, yanî çî tu ma vaj xuertê tu falan Almanya menda. Almanya emê xwu, yanî resay, ma vaj bî balix û resay. Belê, yanî Xêlûn ça, ez kî Xêlûn ça, Kelexsî ça. Yanî Sidiq Bilgin, ma zûn Şexûn Kelexsî ra b, Kelexsî de ame kiştiş. Yanî çi eleqa? Wever ok, naver ok. Ayo bîn ra esên. Yanî zaf dûr nî jê ra. Yanî binatê ma de rê vêren. Rê Murat vêren. Yê wever rê ha, ma yê naver rê ha. Evet. Yanî tabî yew zi mallay ma yê mintiqa ku, yanî taybetî medresûn de wendo, ay wa malûn de welatperwerê, kurdê, kurdîtîyê esta. Yanî o rid ra tabî kî hukmat bawî tu ra yanî tersa o, yanî normal o, dewlet vaco terorîst mala. Sidiq xwu zaten qij Şexûn o, Şexûn û malûn o cuwa ver ra zî wextê dawê Şex Seîd de zî Xêlûn naver û wever yin, çî yin, tekîlê yin zaf pîya ra bî. O rid ra dewlet kir inê yo tehlîke benê. Yo merdim zonaya mîyon toplum de bibse, hata bak mi, mesela yo mesele esta, wexto şo ver arê de pawitya, wa cenderme yên hîrê aşm ver arê yê de niwe tepişt, omê, hata bak mi von mesela omê, hîrê heb kinc gerîla girot pira, ome şîn tira non waşt, yî zik non daje, şî ponc deqe cuwa pê ome eşt arî ser. Hata bay mi von, mesela von gêra ci von mi ra va, yo İçişler Bakanlığı o zaman JİTEM ra yo merdim şawitib şer bay mi bikişer. En heyek çi? Von gêra ci mi ra va zerrê Lay Xêlon mi ra va te Rusya ra maaş gên, maaş tu Rusya dona. Belê, o çi von, hunc Orhan von, von Şêx Şerîf warzay Xêlonijun o. Şêx Şerîf warzê Xêlonijun o ve warzê ma o. Yanî dekê yê ma ra, ailê ma ra wa, kê ma ra wa. Belê. Şêx Şerîf kê ma ra wa. Belê, ma enkê yavaş yavaş bêm karê xebatê muzîk ser o. Nika a mintiqay ma yo dêr esta, o dêra zaf meşhur, Dezawo. Belê. Ez yanî qijê xwu ra na dêr zûna. Ma vêvûn di vatîyen, xwura yo, ma belkî bîyem ay ser, yo xusûsîyetê dêrûn ma zi esto. Yanî dêrê ko, dêrî şên, yanî dêrê ko tirkî vûn axit, yanî ma vac, dêrê ko însanê ke omê kiştiş aynûn ser vacîyayê, afatûn ser vacîyayê, dêrê ko esas gereka gueştarî bikiro, pê yanî bibermo, hîsdar bo, ma bi nê dêrûna guevend gênî. Yanî bi Dezawoya zi ma guevend girotîyen. Yanî ez, ma qij bî ma Dezawo vatîyen û guevend girotîyen. Ma nizûnayn çi ya. Zaf versiyonî yay estî. La ma zûnî ke esas yanî çimê na dêr Xêlûn a. O Mîkaîl Aslan iz na dêr vûno. Ez texmîn ken şima daya Mîkaîl Aslan. Ti nika, ti eşkên binê behsê hîkayeyê na dêr bikirî û bacê ma rê na dêr vajîye. Belê, ez şken behsê na dêr bikir. Dêr, Mehmed Hiz Xarzon, Xarpiyet de asrî, ke ca de asrî mezarlix est la. Belê. Belê. Xarpiyet de asrî mezarlix, o mehel ama uca mezel nîb, uca yod beşîb, aynî uca de ome kiştiş, teref hukmat ra. Yanî qaçaxçî şîne Îron ra çî ardê, qaçax ardê, heywan berdê, qaçax berdê, qaçax ardê, qaçaxçîb. Uca de kot çatışma, uca hukmat hatatî girot, wizik teslîm nêve, kot, hukmat kot çatışma, uca de kişî ome kiştiş. O cinî yî zik kenî apî yîb. Belê. Cinê yî zi kenê apî yê, cinê yî, yî ser o va. Deza û deza, zaten hem cinê yî kenê apî yê, yê Xezik id. Kê Xarzon in kê Xezik id, kê yîn iz Xezik id. O kenê apî yê, tu dî o mehel yo merdimê bo mên kiştiş, yanî zaf mesela in merdimê go mên kiştiş, hemen hemen zaf yîn dêr yîn est. Ey qijon mesela, ey qij Xêmijon omên kiştiş dêrê yîn esta, dêrê Eyş esta, zaf dêr o mehel omên kiştiş ser o vat yanî. Ma Kurdon zi o kadar çî ma zi estana. Ma Bingöl, şewtî Bingöl eşna, ma ev vermanı zaten vun ma govend ke. Ama ene zi mi gore çî xirab niyo, mi gore çî xirab niyo. Yanî ene yo mesaj. Ti çiqas mi bikişî, ez pir sarar ra nenon yanî. Manê yî mi gore eno êrek ma vêwano divin, êrek ma pê ti çiqas hem mi bikişî, ez pê enê nibermen, ez pê ben şey. Belê, xo yo edet kurdun û tradisyon o. Yanî kurd herb diz köyuna govendên kêm nibena. Yanî no yo moral dino însanun, yanî zaf baş. Peki şima sinî, kam da Mîkaîl na dêr? Enê çî mi gore, texmîn mi gore çî dajir, Ramazan dajir. Ramazan wiz gombazo televîzyonê xeftîyen. Ramazan Serçer, dezê Şarikî Apo. Yî dajir. Çunkî yîn pîya vat iz, yo çend cî a yîn pîya vat iz. Belê. Çî yî dajir yanî. Belê. Ti ke eşken na dêr orîjînal ya sego şima xêlonij vunî ma rê vacî yanî. Çimon ser, ez şken vacî. Lê dewe Zawo, hoy dewe zawo, lê dewe zawo, hoy dewe zawo, lê dewe zawo Mehmûdo de zawo, lê dewe zawo Mehmûdo de zawo. Hela wa destê wê mi ra wa dawo. Hela wa axeyê mi ra wa dawo. Qemera çeta weneyê vawo, ger guşa çoras vecê caver vawo. Qemera çeta weneyê vawo, ger guşa çoras vecê caver vawo. Lê dewe zawo, hoy dewe zawo. Lê dewe zawo, hoy dewe zawo. Lê dewe zawo Mehmûdo de zawo. Lê dewe zawo Mehmûdo de zawo. Pîrogon hukma wat edê lê wê, censeyê hukma wat edê lê wê. Raha war begogon ma gêrê, mektub de zê mezek jê dêrê. Hukma pîrogon hukma wat edê lê, censeyê hukma wat edê lê. Rareyê begogon ma gêrê, mektub de zê mezek jê bêrê. Lê dewe zawo, hoy dewe zawo. Lê dewe zawo, hoy dewe zawo. Lê dewe zawo Mehmûdo de zawo. Lê dewe zawo Mehmûdo de zawo. Şewşewa mîyonê yê dişewono, xeber omeya wa xêlon mîyono. Şewşewa mîyonê yê dişewono, xeber omeya wa xêlon mîyono. Von ke şewa Mehmûd zan war mîyono. Lê dewe zawo, hoy dewe zawo. Lê dewe zawo, hoy dewe zawo. Lê dewe zawo Mehmûdo de zawo. Lê dewe zawo Mehmûdo de zawo. Belê, spas kena, saet weş, yanî raşta tu komplet na dêr a derg va, yanî ver ra heta, serî ra heta peynî bi mesaj ha dekerdî. Yanî xura esas kultur ma, zûn ma cinî, yanî ûn verd bên, cinûn ard heta na ruec. Heme dêrê ku cinî vûn, yanî raşta zaf zaf merdim gên, yanî zaf zaf tesîr kên merdim ser. Ona dêr iz yo cinî vata, o yanî ki zwar xo tepişen waxt ku gueştarî ken. Tabî na dêr zaf vaca, Rençber Ezîz iz vûn. Rençber Ezîz tabî binê çi kerda, bedilnaya. O tê yo qalê ya esta, vûn feqîrê kê ma raşawo. Eger dêrî di bi xwu çîne bu, yanî raşta feqîrê kê ma raşawo. Yanî heme belay zafî, belayê ku yên ma sare feqîrê ra yê yanî. Dêr hema zaf derga yanî, hema yanî mi pîyorê yê nivat yanî. Belê. Seg dezê, dedkênê yî vat yanî çinê omo ser, çi qide şu qaçax dezê mi, yanî dêr vun qaçax dezê mi zî vun tepşiya o. Tabî, tabî, o esta. Kero feqîrê ser nivîn ser, mîyerik xêlon ra warişte şin Îran omên, yanî zaten feqîrê ser o çin. Belê. Welay, yanî o wext ez wazen, şima ena dêr, yanî komple tîye binus, ma çap bikir. Yanî ma eşkên Vate de çap bikiri, yewna ca de çap bikiri. Yanî ona dêra derg pîyer nivajyena, ama ke eşkeno çap bikiri, sê arşîv, tarîh de bimûno, zaf ol beno. Yanî ez îta wazen taybet Orhan Kayar yanî spas bikirî. Orhan raşta yanî sankî ansîklopedîyê Çolîg a. Yanî Çolîg ser raşta zaf tekerdo, zaf çî zûno, zaf çî vay tu xêlon ser. Xêlon ser zaf çî vay, îta de yanî çî nuseno, spas kena. Belê, Ziyadîn, ti laj malayê. O ti sê xêlon yo dora eme, yanî ma het xwu ra dêrbazê, yanî zaf yo çîgo vilabîyayen nîyo, sazcînayîş heta heta, yanî sê guneyan hesibnayîş, ma yanî dewine çonişkayên saz bicîn. O ti hêna laj malayê, ti mi Almanya, ti saz cînên, o ti yanî karê hunertîyê dêrbazê kendisini beno. Wullayî, yanî mi inke yanî dêrbazê ya da dêrvatiş ya da huner, hunerkerdiş, huner kultur ser o xebat kerdiş, qicikê ra, yanî vengweşê ra nîn. Yanî mi mesela ez sek xes qic bîyo, çi mi çerrê yo, dêr mi vatiş mi vîr nîn, yanî mi dêr vatiye. Ya da veng mi weş ez dêr vaj diye, in qede yo çî mi çê qicikê de mi bina nêkerd. Yanî mi nidîyo, çê nîn mi vîr mi çoca de şo va. Esas yanî iniz yo çîyo ciyaw, pîyerê hunermendûn vûn qicê xwu ra yanî ez hunermend bîya. Ez qicê, ma ez Xêlon Cêr ra, Orhan zaten hala bîn nişte, Xêlon Cêr ra, Xêlon Cêr, Xêlon Cuar, Xêlon Cêr qicî yo dowa, û o mehel doyê ma da mekteb çin ya, Xêlon Cêr ma şin Xêlon Cuar mekteb, yo çî mi zî ez semed in huner ra, inkê ez bî hunermend, ez huner ken, in huner ser o yo anî mi est, ez wazen vaj, ez yanî ez şin sinifê dîn, ma şin Hamburg, çi evun Hamburg. Xêlon Cêr, ma şin Xêlon Cuar, yo roj ders muzîk bi. Ders muzîk bi. O malim ma va, pîyerê qicon, her qic yo lawik vaj. Ma do ço tirkî nizonên zaten. Tirkî lawik iz ma nizonên. Zaten qalkerdiş ma ço kom, ço do tirkî nizon qal bikir. O ma zaten dêr iz nizonên, no qic ap mi xarbiyet bi. Ey omên Çin, omên do Çin, o yo laja apmame ez yo dêr misnêbî. Tirkî yo dêr ez misnêbî. O malim va, sira ome mi, nuetê mi ome, va ti vaj, mi va ez nizon, va ti gere vaj. Ti şine zon vaj. Mi va wela ez yo têna zon. O zaman ey vaj. Mi o mehel va kalemim yok, silgim yok, okulda kaldım, haberim yok. Gittim leblebi aldım, boğazımda kaldı, hapşu ders qedî. Malim o, bijo, pêrî wîyayîş ra hîn nişkê ders bikir malim. Yanî ders qedî, o qede yo çî mi zî est. Ez ome îtya, îtya de ez 14 serre ome îtya. Îtya de bacar Bremen id, îtya de komelê ma bî, ez şî komel ome, ma va ma dest pakên, va ma folklor ra yo guevendê non pîyera, yo komê guevend ma, yo qeflê guevend ma non pîyera. Ez zî qij bîyo, ez şîn omên zaten, mi va zan muzîk binusîya, ez zî va tamam ma ti zî nusên. Ma şî o qide guevend ma musê, va bi ombaz, muzîkçî falan va ma virazên. Muzîk ombaz bî vatyen, ma zî yin dima vatyen. Yin ma ver vatyen, ma zî yin dedik sê vokal bî. Ma vokaltîye kerde yanî. Evet, evet. Ma zaten cîr vokaltîye kerde. Çend ombaz bî bînan saz zonên, bi cem vê ma, ma saz maz toy nizonên. Ma cîr vokaltîye kerde. Ey ombazî pîyer, yanî komê mesela qeflê guevend, pîyer yin dima ma, pîyerin pîya ha. Go vengî weş, zon, nizon, muhîm nîyo. Pîyerin pîya ma vatîye. Evet. Tabi yo embaz îtya de bi zî vîyarê jî, ek ma gueştarî kena, zaf cîr spas ken, cîr silaman xo şawen. Sîrac. Sîrac Guzik o mehel saz cinên lawik vatîyen. Îtya de birê mendî Guzik, îtya de kome muzîkê ca girotîye. Ez mi xwu yo saz girot, yo merdim ra mi va, şî, mi va, ez çi qede bimus, ez telon qerefinan, ez tar, ez çanan, çanan xwu nivîje. Xwu ber, ez şîyo ver yî, yî va bî ez bimusnene. Şîyo, o qede dîre heb dêr mir nişt, yo yöntem, yo rind, yo sîstem yî bi mir nişt yo. Va ti şin kîye, ti hîn in qede kin. In ser saz mina notez nişt, va tenîn ra cenên. O qede ma dest kerde, ma hîn ome, ome rasê tîya. Hîn ma hîn zî hêdî hêdî vokal ra, o ma xwu geliştirmiş ke ma onê binê huner est, uca ra pê zî hîn zerrê kom ez zî bîyo, solîston embazon ra bîyo. Yî uca pê Şarikon embaz, umba Şarika Po ma Guzik bi tor ma va. Ma 15 ser tor ya ma xebat kerd. Uca ra ma ome, ome îtya ez. Belê. Ma ome îtya, ma hîn ez Şarika Poz ma îta de, yanî yad kenî, Homa rehmê xo bikir, zaf ro şi niweşî ra. Belê. Esas mi waşt ez ya dêrê, yo dêrê yê, yanî dêrê yê nîya, yo dêrê mintiqayê ma ya, zaf yo dêra mi gena, yanî zaf mi gena. Aşm vejena aşma zerde. Mi waşt ez a dêr ma emş îta de bid gueştarî kerdiş, lakin YouTube de heqîyayê telîf est, ay ra ma nişkên yanî bid gueştarî kerdiş. Ez şiya çi, ez şiya Adana, ke çi, Xet Aşikun, wexto ez vun Xet Aşikun, yanî yo bêhurmetê ra nîyo. Sebebê ku mûn şar de o qede yen sinasnayîş, ez vun Xet Aşikun. Ez ke vaj Xetîb Sîwunî ço nisinasnen. Yanî mintiqat her kes yê sê Xet Aşikun nas ken. Wexto go mi xebatê folklorîk xebat kerde mi dêr dayn arîya, ez Adana şiya keye, yanî Allah tira razî, mir ina dêr vay û mi qeyd kerda, mi de esta, yanî mi de qeyd est, qeydîye est, mi kerd dîgîtal iz. Şarika Poz da dêr weş vun, lakin ma yanî semed YouTube nişkên vira kir. Eger ti wazên, ti eşkên a dêr mar vac, se bi qay xatir Şarika Poyaz. Tabii, tabii, tabii. Ben. O hat ma çi Aşm vejena aşma zerde. Beşdarî bik. Aşk bicen aşma zerde, şok xudona palî serde, tevkêne ka bextî verde, qelemê tu mi çare de, aw bîya pakê ez pêşo. Qelemê tu mi çare de, aw bîya pakê ez pêşo. Pusê pê berzê kueyono, ser şarika bin mekano, ma remiş serê kerano, ma zindayê miradono, aw bîya pakê ez pêşo. Zubêrono duz mêdono, Düzme done kamyonono, Hacı Erzo direksiyono, ver forta do saferono, of ya pake estişono. Ver forta do saferono, of ya pake estişono. Yere omo hale şoni, merxu helbet kişte boni, ez otima xeber doni, qal xeber ma piyore miyoni, of ya pake ez peşoni. Qal xeber ma qalê miyonê, of ya pake ez peşon. Spas kena, xet aşiqun iz şi rehmet. Ma werdîn iz rehmê Humay wazenê, cay werdîn iz cennet bo. Ena dêr iz, yanî zaf yo dêra meşhur a, zaf versiyonî yay estî. Tena het ma Pale Çolîg de nîye, het Qerebegun, het Pîrun de zî vajîyena. Mehmet Akbaş zî yo versiyonî yay daw arîye, o album de vano, wi zî yanî zaf weş vano, ma îrî zî tera selaman kenî. Saet weş. Belê. Tu yo album viraştib. Wazê mi nê behsê nê album bikir. Tu sinî viraşt, tu dêr sinî day arîye, sinî yonî tîp, sinî yo muzîk viraşt, folklorîk o, tîyemun koto yo, yanî sinî yo album. Ke album viraştiş sebeb bîyî, xelek yo wext derg ser kultur û muzîk, huner ser o xebatê mi bî. Mi vana xebatê mi mesela dêrig mi viraşt, zerrê albumî şeş hot heft dêr dêr min ê. Mi va inê dêron xwu, yanî mesela ez êr inîn nîyar ziwon ez yo album nikir se, siba inî zik ez mi ra pê ya bên anonîm ya zik bên vîn şîn wa. En azından semê ser kultur û muzîk Zazakî ya wa yo mîrasi, wa yo emeg mi ando, en azından wa yo eser ma zik. Yo sebebî ino, dî nizik zaten ziwon Zazakî ser o, ziwon ma ser o, ziwon dekê ma ser o, inkê qalkerdiş zaten ho qedîyo. Qalkerdiş nimend, yanî dawon ço qal niken, bacaron ço qal niken, ço ca de ziwon nîn qalkerdiş. Mi va, wa inizik yo çî mi, yanî ina miyan ina gêr mi, mi va, wa yo sualê mi zik bi, inizik yanî wa qij ma, eyg ma dima yên, inkê est wa yî zik vaj, bizon ki yanî yin Zazakî ziwon ma o, ziwon dekê ma o. O bo huner ma zik est, bo demek muzîk ma zik est, demek ki her çî ma est, kultur ma est. Yanî sebeb dîn viraştiş mi ine. In sebeb, in wirde mi semedon ser mi viraşt. O zaten ez muzîk bi xwu ez çî olarak niken, yanî no ez tira peron qezenc biki, yanî meslek olarak qezenc. Yanî se profesyonel nîyo. Yanî esas kurd muzîk, ay kes ko muzîk kurdî virazên belkî bîye çend kesun, yanî ço tira nişken pere qezenc bikir, yanî çi heyf ke. Ya, yanî meslek olarak ez in muzîk Belê. Virazan yanî. Belê. Meslek olarak nîye. Sadece yanî hem hobi hem muzîk ihtiyaç ser o ez virazan. Yanî ihtiyaç ser o virazan çünkü ihtiyacı zaf esta. En ziwon ma ser o zaf esta yanî. Ziwon ma ben vîn, ziwon ma to tehlike de. Yanî zaf ihtiyaç esta diye ez o muzîk virazan yanî. Yanî belê naz yo problemê yo kurdan a. Wextgaz dewe amê Almanya serun neway de texmîn ken. Rehmetî Mehmûd Baksî ame bi îta Almanya de yo wendiş viraştên, yo romanê xwu wendîyen. Ma duyestên bî, yanî gueşdar. Ma uca tira persay va ti sinî bî nuştox, yanî ti sinî nusên falan, va kurd, yanî roşnvîr kurda heme mecbur her çî kên. Yanî va ez esas nuştox nîya. Ama ez yanî xwu mecbur yanî his kerd go, yanî ez binis, yanî ma zafîn o qede, yanî ti esas xwu pers, ez mühendis a, yanî mühendisê ça, nuştoxê, o babacî program viraştiş, yanî ça. La mar bu farz, yanî ma zafîn ser bi farz, ma nê gurun kên. O ez tu, mi niwaşt ez vaj, ama enke gereka ez vaj, temaşekerdoxê erjîyayê, Ziyadîn zumay min o. O rid ra ez zaf rewna sinasnena. Yanî ez zaf taqdîr kena, mi her wext Ziyadîn zaf taqdîr kerd go, her tim kirdkî qisey kenî, her tim zon xwu qisey ken, her cemat de ziwan xwu heta mumkun bo ziwan xwu qisey ken, nayê zaf kêm însan ma nayê kenê. Yanî zaf însan ma ti kirdkî tê qisey kenî. Yo di cumleyena pê tu dî eşt tirkî. Halbukî kirdkî yin weş a, eşkên tu ti kirdkî weş sohbet bikirî. Lakin çend cumleyena pê erzên tirkî, yanî Ziyadîn de însanan ra ku bi her tim ziwanê dadê xwu qisey kerd û keno, nayra zî, ez spas kena. Yo gueştoro, yanî temaşekerdoxê ma, ez nas nikena, belkî ti nas kenî, Yasîn Zaza tu ra dêr wazeno. Evet. Wazenê waştê bîya ca, De Mi ra Vaj wazeno. Evet, çimon ser, De Mi ra Vaj Dayê zaten dêrê ma wa, dêrê, yanî o umbaz mi ma pîya muzîk viraştîye, Sadullah Barasî, ma pîya xeylek yo wext ma Koma Raşan id, ma pîya muzîk ca girot, ma pîya muzîk viraşt, dêrê yê, mi zik album xwu de na dêr ca dab e dêr, zaten mi album xwu di zî vat. Ez tîya tabî ke eşken vaj, çimon ser. Herhal texmîn ken ayo xelet nuseno, De Mi ra Vaj o. De Mi ra Dayê. Ha, tamam. Ya, o dêr wazen, ez zon o, tamam. De Mi ra Vaj, tamam. Kerem ki. Zaten mi zik girotî çî xwu, yanî mi vat. Oldu, tamam. Ya. Yo ruej yeno peşmûn bena, xeber yena vûn were ma. Karîşmê bîn ya qijkeka, ez hes keno yanî zona. Yo ruej yeno peşmûn bena, xeber yena vûn were ma. Karîşmê bîn ya nehşîya, ez hes keno yanî zona. Demira vaj dayê, dayê, demira vaj wayê, wayê. Ez o îtya dayê, dayê, de guey serin wayê, wayê, wayê. Demira vaj dayê, dayê, demira vaj wayê, wayê. Ez o îtya dayê, dayê, de guey serin wayê, wayê, wayê. Pirdê palî pirdo texto, asker tirkon honyo berdo, gera coras çiqas germo, dayk nizona in çi derdo. Pirdê palî pirdo texto, asker tirkon honyo berdo, gera coras çiqas germo, dayk nizona in çi zulmo. Demira vaj dayê, dayê, demira vaj wayê, wayê, ez o îtya dayê, dayê, de gueserin wayê, wayê. Demira vaj dayê, dayê, demira vaj wayê, wayê, ez o îtya dayê, dayê, de gueserin wayê, wayê. Derd ma giron sêyo kueyo, ma kot vat sêyo dêro, pê rehat şîrîn sê ma nêyo, ma qedênê ena dêro. Derd ma giron sêyo kueyo, ma kot vat sêyo dêro, Ferhat şîrîn sê ma nêyo, ma qedênê ena dêro. Demira vaj dayê, dayê, demira vaj wayê, wayê, ez o îtya dayê, dayê, de gueserin wayê, wayê. Demira vaj dayê, dayê, demira vaj wayê, wayê, ez o îtya dayê, dayê, de gueserin wayê, wayê, wayê. Zaf spas kena, saet weş, yanî embaz ko na nuşta êrî zaf spas. Dêrûn ma de, şîrûn ma de tabî tay çî estê, sembol estê. Mesela dêrûn çolî Palî de no pirtê Palî, pirto texto zaf vîyereno. Gerçî ez şîya uca, inkê text nîyo, inkê beton o yanî. Ez yo di ser ca ver şîya, inkê beton yanî. Ti zûn yo dirê bay Palwîcûn yo dirê mintiqaya zaf meşhur iz esta vûn. Pirtê Palî, pirdo texto, no Îsmet Paşa yo kerro bêbext o. Yanî o watra no meşhur a ma het diz, mesela dêro ma zaf Diyar Verrêj vêreno. Diyar Verrêj yo cawo go ti wext go şin kurd hêvir pir vînin, uca o hesarek zaf vêreno. Yanî gorê Kosipye o hêt Guevderê, dêron hêt Guevderê, o hêt Pîrûn hêt, heta hêt Sîwanê zaf vêreno. Belê, ma hema amê pênî çî xwu, program xwu. Ez zaf zaf spas kena. Mi waşt ez yo perso kilmkî pers bikir, ti zaf şima vêcayn veyvûn o hêt birê men uca undi. Yanî o atmosfer ay veyvûn ma sirînib, şima kam zûn ra vatyenî, ma vac, tepkî şar ma sinênib, o verba dêrûn ma yê folklorîk, dêrûn ma yê guevend, kultur ma, sinê his kerden şar ma? Enke va, yo çî esta, yo qal esta vûn. Her têr pê rêv xwu a ferena, pê rêv xwu a rinda. Belê. Wexto ma îtya de birê mene komê ma bî, ma qefle, ma pîyer pîya mesela ma gure se kerdîya, miletê ma tercîhî yo virên ma bî. Yani elbette ki her toplum, her millet, her çi kes qayil ki pê ziwan xwu, pê, yani lawkun xwu, pê kultur xwu vêyo xwu bikir. O rid ra ma zaf tercîhê virênê. Atmosferî ma zik zaf rind e. Vêyo ma zik ra enke mesela rê rê ma ey ma zaf pê muzîk ser o, ma zaf profesyonel nî, ma zaf amatorî, ma zaf amatorî, ma enke honc binêna hanî muzîk musê, binêna in înternet çayê virazîya ma tedî însan şikê taqîb bikir. Yani îtya de amatorê ma zik suj manib, çünkü îtya de yo merdimê in cê ma de birê men, bacar ma de yo merdimê in gure hol bizonên nomê îtya. Zafî û şart. Wextê mîyon. Şart û şurt o qide bî yani. Ê, şart ew şurt o qide, belê. Ço hemd yani zaf muzîsyen hol in tiya nomên yani. Belê. Ew ayîg omên Almanya, ayîg welat ra mesela remên omên, ya da ekonomî ser omên ya da siyasî sebebon ra hên ca ci nidîyên, nişkên xwu îfade bikir, omên şîn bacaron, çiyon qelebalixon. Yani ey bacar nibînon, şîn Köln, şîn Dortmund, şîn ey zeron. Uca daha zaf îmkan çî bî. Ê rid ra ço zafî tiya nomên, ma zik, tu dî ma, yani çî ma ew? Îmkun şima ayê. Malzeme. Belê. Ma muzîk nizonên, ma xwu ser o musê, ma xwu bi xwu musê, ma pê îmkonon xwu musê, pê xeta kerdişa ma, hata yen mi vîr, to rehmetî şarika, yo saz yo dewrixa ma vecî Mîrîcan, e senet 2005, 95, ya 94 ya 95, e senet ma vecî Mîrîcan. Mesela ma akord ma xerap ne, ma nizonên akord viraz. Diyar o, me mar ser sahnî akord viraşt. Ama Pê o, o qede nêzonê xwu ra ma, ma çî ma bib, yani kom ma bib, ma qalabalix zaf waşte ma zerre tib, ma zaf pîzer safî ra gure kerdîye, êra her kesî ma waşt yani, her hefte ma her ca şîn vêwon yani. Belê, yani tu va, tu va ma ez amator a, yani esas o amator ruh, yani gereka her wext her kes bibo amator ruh, çi zerre ra çi dun merdim kerdiş. Wext ko kum ware ben wa bi profesyonel, elbette hol a, lakin profesyonel de binê tuna çi yani yo rol kay ken, pere rol kay ken, şöhret yo perra çi ben, yani o ruh amatorê miren. Wext ko ruh amatorê merd, zerre ra ki nêken ay gurî. Hena zaf semê tuna çîyuna ken. Ez, belê, Ziyadîn, zaf zaf spas kena, tu ma nêşkit, tu mi îta bi raşta yew sohbet to zaf weş bi, yani hêvir mi sare zaf çîne bi ma ona behsê xêlon, behsê mintiqa bikir, ama zaf hol bi, ma no vesîle ra behsê mintiqa, behsê tarîx, behsê tay çîyon ke hêvir, yani mi sare zaf çîne bi, ma kerd, ez zaf memnun a. Ma pê yo dêrê tuya biqedini, ez xatir wazena gueşdaron ra, ti z eşkên xatir biwazî û pê yo dêra ma qedinî. Temaşekerdoyê Erjiyayê, ez zaf zaf spas kena. Şima wext abirna, şima ma gueşdarî kerd. Embazûnê ko komentar nuştî, şirove nuştî, ez înan rê zî zaf zaf spas kena. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn. Bernameyo bîn di heftê cuwa pê, roj çarşeme eynî saet de hêna ma reyna an bi yo deyîrbaz, an bi yo nuştox, an bi yo, ma va, şaîr a hêna yenî verba şima. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn û Ziyadîn, kerem ke. Ey rê ma gueşdarî ke, ma temaşe ke, ma, ez yin zaf zaf spas ken. Silamon xo germîn cîyênir pêrûnir şawen. Û eger yo qusur ma, yo xetê ma esta se wa ef bikir, pê nî îmkanon a ancax ma ancî eşkên bikir. Pêrûnir zaf spas ken, berxudar ib, wa weş war ib. Û wazen peynî ma pê yo folklorîk dêrê xo ma program xo biqedên, ma yo çend henî ina Cîranê ra ma dest pê bikir. Evet. Cîranê, cîranê, cîranay min, hevalê hogrê fermanay min. Cîranê, cîranê, cîranay min, hevalê hogrê fermanay min. Nav cîranê mi cot kena, cîranê, cîranê, cîranay mi. Nav dedanê mi cot kena, hevalê hogrê fermanay mi. Îşnik domay mi beşmena, cîranê, cîranê, cîranay mi. Îşnik domay mi beşmena, hevalê hogrê fermanay mi. Cîranê, cîranê, cîranay mi, hevalê hogrê fermanay mi. Adir koto qeşeyê, naver wever veşeyê, semêl eşa çimteyê, duşmen yê pê vişeyê. Adir koto qeşeyê, naver wever veşeyê, semêl eşa çimteyê, duşmen yê pê vişeyê. Day mîrovono, day begovono, day derdo kuenê mîr megerono. Day mîrovono, day begoşono, day derdo kuenê mîr megerono.